A kur, ja sam mi, kaj praji kur? Kur. Kaj to praji? Kuru. Ja sam była in Bulgarien a in, njewěm, ja nikoli, hdźež te čorne su, Georgien. Tam sam była zadarmo. 4 tydźenje kuru sam měła. Bulgarien a Georgien. Ale lećeła tam. Z Tiflis, Tbilisi. Tam lećeła, abo z Lećeła, ja njejsom z fligerom, som tam No jo, tak z fligerom lećeła. Haj, no, nic sama lećeła. Ja som mysliła, ty měniš, ja som tam lećeła. To som ja měła. Ten duchtar, moja dźowka je při tom duchtaru dźěłała, to je u was Sprechstundenhilfe. A wón je był w tej komisionje, hdźež to tak su prajili, ty móžeš, ja njejsom žene partaja nihdźe była, nic, to su přece prajili, da sy komunist, oder da sy, oder ni komunist, socialist, oder što, ja njewěm. A to njeje było wědno, to su se tak myslili, a wón je při tej komisionje był, a to je wón, ja som jara, my su to bóleliš, ja som nur chora była, přece chora była, chora. Za to, ja som tu ćežko dźěłała. Ja som, njejsom tak mócna była, słaba, a te dźěłowace ćežke, a přece dźěłała. A pón som ja wjele chora tež była. A pón je wón to tak, to sy mu Beziehung, wenn, ja njewěm, kaj nět na serbske Beziehung, jo. Wenn de Beziehung hast, konntest, biste gekommen. Haj. To su šwarne ludźe byli, tajke čorne, rjane. To su byli šwarne ludźe. Ach, ja som wjele, tam som ja wjele widźała. A Bulgarien tež. Druhe su tam do Urlauba jěli, što su pjenjezy měli. A ja njejsom žene měła, a mje su pón tam tak pósłali. To je lěpje było. Ja njejsom nic trjebała płaćić.